Moun ki la ka kouté RVM, on bèl bonjou. An jòdi mawdi 18 avril 2023. Simenn-la ja pati é byen pati, byen plis ki pati, nou ja prèské an mitan a simenn-la. Nou toujou adan lèson niméwo 4 la. Zòt ka swiv? Wi. Kè zòt tini lakrentitid a Bondyé é kè zòt voyé glwa pou li. Sé tit a'y, wè, mé zòt ka swiv byen. Ében, nou ké pé kontinyé. Jòdi-la, tit a lèson-la sé Viv on lavi ki ka touné alantou a Bondyé. Viv on lavi ki ka touné alantou a Bondyé. É kon zòt ka swiv byen, kon zòt ka aprann byen, pasaj-la pou nou sa gadé an lèspri an nou ka di nou, adan Apokalips 14, vèsé 12 la, isi, sé la ki tini pasyans a sé sen-la, yo la, o séla ki ka gadé sé lòd a Bondyé la é ki tini fwa-la adan Jézi. É pou nou konprann sa kè Lèspri-la ka di nou, fò nou mandé'y ouvè entèlijans an nou, nou ka priyé'y. Papa, mèsi anpil. Ou la é byen la, Lèspri a'w ka palé ban nou. I pa palé an langaj pou nou pa konprann. Mé défwa biten-la pli fò ki nou. Pétèt défwa fò ou di nou plizyè fwa. Ban nou pasyans-la, paskè sé nou ki pa tini pasyans-la. Pasyans-la pou nou ensisté pou di'w kè nou poko byen konprann. Répété'y ankò pou mwen. Pisimé kè nou aji konsa, olyé nou fè Bondyé konprann kè nou konprann, alòskè nou pa konprann, sa pa bon. I sav sa. Si nou ka priyé'y, a pa bétizé kè nou ka bétizé. Pou tann é konprann, sé sa an vé. Mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Adan épòk a sosyété an nou la, ki zòt ja tann sa, zòt konnèt sa. Sosyété-la adan an konsomasyon pa méchansté. Wi, sé vré, pa méchansté. Adan tan-la kè nou ka viv la, la ou vwè kè sé valè ansèstral-la fè dè mwen lonbrik a latè-la. Wi, mé, mézanmi, an pé menm di sa plis ankò, nou ka konsidéré nou kon lonbrik a linivè-la. Adan sosyété-lasa, syèl-la ka hélé nou dè sòti dè diktati a égosantrizm-la é dè èsklavaj a mwen-la, wi, mwen-la ki gran pasé grandè. É ka pou nou mèt an plas a'y, sé ba Bondyé prèmyé plas-la adan sé lavi an nou la. É mwen kay di zòt an biten pou byen konprann égosantrizm-lasa, mi sa i ka di. Mwen anvi di zòt, mi pòtré a'y kon moun té ni labitid di. Ében, mo-lasa, égosantrizm-la, i tini dé pati adan'y. I ni mo laten-la, ego, ki vé di mwen. É i tini lòt mo-la, centrum, ki vé di mitan. Alòs, égosantrizm, sa vé di, ou ka sonjé anki a vou menm. Ou ka fokalizé'w si sa ki ka entérésé'w tousèl. É ou ka konsidéré kè lidé a'w, sé sila ki pli enpòtan. Sé lézòt lidé-la, pa ni valè pou'w. Mi sé sa ki an moun ki égosantris. É tini anpil moun konsa. É wi, sé nou ki prèmyé, sé nou ki prèmyé douvan, sé nou ki ka konté. Alòskè sé Bondyé kè nou dwètèt bay prèmyé plas-la. Prèmyé plas-la, adan lavi an nou. Mé pou dòt moun ankò, mi sa ki prèmyé plas-la, mi sa ki pi enpòtan pou yo. Pou dé ou twa moun, sé lajan-la ki tini prèmyé plas-la. Prèmyé plas-la, adan sé lavi a yo la. Dapré mwen, ja jis tann kè sé sèl zanmi an mwen, sé pòch dèyè an mwen. Pou dòt moun, sé plézi-la é pouvwa-la ki tini prèmyé plas-la. Pon moun pé anpéché an pran plézi an mwen si latè-la, an la pou sa. Zòt ja tann sa. É ban di'w sa, sé mwen ka komandé'w. Sé mwen ki chèf-la. Kouté sa an ka di'w. Pouvwa-la, lotorité-la. Pou dòt moun ankò, sé pétèt ispò-la, oben tou sa ki sé dè fè lafèt. Ha, mézanmi, sa ka pwoliféré kon foumi mannyòk. Sa toujou adan alé vini, ka chayé plézi, ka chayé fè lafèt konsi sé nouriti a yo, sa yo ka manjé. Yo pé pa rété san manjé sa. Mésaj a Apokalips, sé on hélé ki ka fèt pa kout kléwon pou di nou, pou nou tini lakrentitid, pou nou rèspèkté, pou nou onoré Bondyé, kon sila ki tini prèmyé plas-la adan lavi an nou. Nou kay kontinyé, nou kay ouvè Bib-la, nou kay tonbé adan Matyé 6, vèsé 33, mé osi Kolosyen 3, vèsé 1 é 2, é Ébré 12, vèsé 1 é 2. Nou ké li é nou ké réfléchi. Sa kè nou sòti li la, ka yo ka di nou si lèfèt kè adan sé lavi an nou la, sé pou bon alantou a Bondyé kè fò yo touné? Alòs, annou li sa. Matyé 6, vèsé 33 la. Chèché avan tout wayòm é jistis a Bondyé, é tout sé biten-lasa ou ké tini-y anplis. Kolosyen 3, vèsé 1 é 2. Mé si zòt résisité épi Kris, chèché sé biten-la ki ka twouvé anwo la, la ou vwè Kris sisit adwèt a Bondyé. Vèsé 2. Pran gou pou sé biten-la ki ka twouvé anwo la, pa pri si séla ki si latè-la. Ébré 12, vèsé 1 é 2. Kanta nou menm, nou ka twouvé nou kè an gran lafoul a témwen ka fè lantou an nou. Annou voyé alé tou sa ki ka loudi nou adan mach an nou. Pi plis péché-la ki ka prisi nou fasil. É annou kouri asiréman kous-la kè yo ka pwopozé nou la. Vèsé 2. Annou gadé zyé an nou braké si Jézi. Fwa an nou ka dépann dè li dépi komansman-la pou jouska lafen. I aksèpté dè mò si kwa-la, san tyenn kont dè wont-la ki maré si on mò konsa, paskè objèktif a'y sété jwa-la ki té rézèvé pou'y, jwa-la ki té la pou'y. É aprézan, i sisit adwèt a twòn a Bondyé. Mézanmi, pou dènyé chiraj-la si latè-la, goumé-la pou gannyé sé lèspri-la, sé ké sa ki ké prèmyé douvan, sé ké prèmyé anjé-la. Sé on kèsyon dè sav èskè nou fidèl, èskè nou ka pran otorité-la é èskè nou ka angajé nou pou fè volonté a Bondyé. Dènyé goumé a gran chiraj-la ki tini antrè byen-la é mal-la, sa ki an jé, sé kontwolé sé lidé an nou la. Apòt Pòl la, i tini sa kont nou, i ka rèpwoché nou sa, i ka di nou, twouvé zòt kè tini alòs adan zòt lidé-lasa ki té osi adan Kris la, Jézi. Ou ka twouvé sa dan Filipyen 2, vèsé 5, vèsyon Darby la. Sé lidé-lasa ka twouvé yo kè yo sé fòtifikasyon a sa kè nou sé. Sé i ki sé sous a sé aksyon an nou la. Mo maké-la kè nou vwè la, twouvé zòt kè tini. Ében, sa ka montré kè sé on kèsyon dè on aksyon dè volonté-la, é sa dè plen dè bon gré an nou, ki vé di an tout libèté. Chwa-la dè tini lidé a Kris, sé chwa-la dè lésé Jézi travay si entèlijans an nou é tandézon an nou, konprinèt an nou si ou pisimé. Wi, lésé-y travay ka plen lidé an nou dè sé biten-la ki san lafen, mé wi, woté an lidé an nou dé biten ki la pou on tan, dé biten ki ké fini anlè, pou mèt an lidé an nou dé biten ki pa tini lafen. Sa kè nou ka fè adan lavi an nou, jan kè nou ka aji, aksyon kè nou ka fè, ka di ka ki an lidé an nou, ka di adan ki dirèksyon lèspri an nou touné. Sé on sòt dè di mwen kilès-la kè lèspri a'w ka frékanté é an ké di'w ki moun ou sé. Lakrentitid a Bondyé sé ba'y prèmyé plas-la adan sé lavi an nou la. Sonjé ki mannyè sa fasil, adan on sans, dè kontwolé sé lidé an nou la. Antouka, si nou ni konsyans kè sa nésésè dè kontwolé yo. Souvantfwa, pwoblèm-la, sé kè si nou pa fè omwens pran lapenn an tout konsyans dè réfléchi si sé bèl biten-la, sé biten-la kè ou pé twouvé anwo la, é pa si séla ki si latè-la, sé lidé an nou la ki pèd gras a yo é ki pri adan péché-la kon yo yé la, ében, yo ké ka tann malérèzman pou ralé nou pou jwenn sa ki piti, sé biten a latè-la. Konsa, nou bizwen, kon Pòl ka di, chwazi présé présé é an tout konsyans, gras a sèkou a don sakré-la ki sé lib awbit-la, dè médité si sé biten sélès-la. É wi, sa mérité, sa ka vo lapenn kè nou médité si sé biten sélès-la. Kouté sa kè Filipyen 4 vèsé 8 ka di nou. Dayè, sé frè an mwen la, kè tou sa ki vré, kè tou sa ki méritan, kè tou sa ki jis, kè tou sa ki valorab, kè tou sa ki mérité kè nou adéré a li, sa ki èspirityèlman bon é ki mérité kè nou fè lwanj monté, kè tou sa ka twouvé yo, kè sé sa ki adan sé lidé an nou la. É on kèsyon, ki mannyè kè nou pé aprann fè, ki mannyè kè nou pé twouvé nou ka swiv sa kè Pòl ka di la la? Kè tou sé biten-lasa, enki sé biten-lasa ka twouvé yo, sé sa ki adan lidé an nou. Mé wi, sé sa ki ké pèmèt nou dè kontinyé, dè kenbé, dè vansé, a pa pon sé mové biten-la. Sé pou sa, sa nou ka viv la alantou an nou, fo pa nou lésé zyé an nou braké si sa, fo zyé an nou braké si sa ki anho, sa ki pi bèl. É sé si sa, o, kè nou ka bout pou lèson a jòdi-la. Oditè RVM, nou ka priyé Papa Bondyé? Wi, annou priyé'y. Papa, mèsi anpil pou bèl lèson-lasa. Ou byen fè nou konprann kè a pa nou ki pou pasé an prèmyé, sé'w pou pasé an prèmyé. Sé alantou a vou kè lavi an nou fo i touné. Fo pa nou konsidéré nou konsi sé lonbrik an mwen ki ka konté. Pou ki moun an ka pran mwen alòs, lè an ka di sa? Nou ka kopyé Satan, nou ki té vé pran plas a sala ki pli ho la. Twouvé'y kè sé i ki sé lonbrik a linivè-la. Pran plas a Kréyatè-la. Non, lésé lonbrik a'w tonbé. Pa rété gadé'y, rété gadé sa ki anho. La ou vwè kè kè a'w ké yé, sé la kè trézò a'w ké yé. La ou vwè kè lonbrik a'w ké téré, sé la ou vwè kè bik a'w ké yé. Sa vé di kè si lonbrik a'w i téré si latè-la, ou ké rété si latè-la, é sa ké pasé, ou ké pèd. Mé si lonbrik a'w téré si sa ki anho la, si sa ki an syèl-la, sé la kè kaz a'w ké yé, kaz-la kè Bondyé ay préparé pou nou la. Nou enmé li Jòb, nou enmé li é di kijan misyé tyenbé, gay jan i pèd tout biten, kaz, timoun, zanfan, tousa. Wi, sa ka étoné nou. Mé anlo adan nou, an fon a kè a yo ka di, o, mwen, si an té pèd kaz an mwen, mézanmi. Mé tini on biten ki pi bèl ankò ki ka atann vou, ki pé janmé tonbé. Mi jòdi-la menm, on tranblanntè fèt, pannan kè an té ka fè lèson-la, i pa té trè fò. Mé imajiné yonn maksimòm fèt, ou ka pèd tout biten-la, ka ou ké di? Ka Bondyé fè la, sé sa ou ké di? Kaz an mwen, Bondyé, ou fè'y tonbé. Ou ni on pwoblèm an tèt a'w, sé sa ou ké di Bondyé? Paskè ou tèlman maré si kaz-la. O la asirans an nou yé? An pa di pon moun pa fè bèl kaz, non. A pa sa kè an di, an ka fè zòt konprann, nou pé pèd tout pou tout. Ki i bèl, ki i pa bèl. Èskè nou ké di lè kè sa fèt, kè volonté a'w fèt, Bondyé? Èskè sé sa kè nou ké di, ou èskè nou pé ké tonbé dè anzo a Bondyé? Viv on lavi ki ka touné, o la? Alantou a Bondyé, mé pa alantou a sa kè nou tini. Dayè, lè ou vwè Bondyé ka ba'w onlo, sé pou'w ba lézòt osi onlo. Papa, mèsi anpil dè palé pou nou, ki sé èvè Radio Vie Meilleure, ki sé èvè dòt mwayen kè ou tini, paskè ou pa limité. Kè nou kouté, kè nou kouté'w. Mèsi anpil pou sansibilizasyon a jòdi-la. An priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.